Урок йылпумъяськем бере ик пиналъёс сиськыны дырто. Грак ёросысь Пуклё школаын 130 нылпиос дышетско. 54-ез соос пӧлысь туннэ нуналлы дунтэк сисько. Со, Дима Батырев сямен ик, трос нылпиё семьяосысь пиналъёс. Мынам кельше сиён курег. Курег. Подэз, сиён. Да. Подэз сётӥсько. Да. Дорад-а ческытгес сюдо, школаын-а? Школаын. Мон ваньзэ быдтыса сисько татын. Наверно, мылкыдын кельше, нылпиосыз яратӥсько. Ӵукна завтрак луэ йӧлын. Шыд милям вошъяське, кык арнялэсь одӥг пол шыд луэ кыӵе ке но. И второйёссэ: ӝукъёс, макарон, котлет. Пуклё школаысь сиён пӧрасьёс нуналлы быдэ пӧртэм пумо сиёнэн паймытыны тыршо. Нянь та гуртысь ик ужбергатӥсь пыже, сӥль но солэсь ик басьто. Анай-атайёслэсь тыриськонзэс дунтэмгес карыны юрттэ школа бакча но. Емышъёссы Роспотребнадзор пыр эскерон ортчо. Будэтӥськом асьмеос емышъёс бакчаямы: картошка, кешыр, чукиндэр, вань умой пудъёсмы, компот пӧзьтон, сутэр пудъёсмы вань, витаминизированные напитки, так что сётӥськом тоже соослы, нылпиослы. 35 сылэ манет обедмы. Со туж дунтэм. Буквально. Туж дунтэм, но кык блюдомы ик вань, компот, чай вань. Вуоно дышетскон арысен ёросысь школаосын, Россиысь вань дышетсконниосын сямен, покчи классъёсты дун тырытэк сюдозы. Сыӵе косонзэ вазиськоназ шараяз кун азьмурт. Таӵе кат одно кулэ, пусъё Грак администрациын. Но соин ӵош уг вато сюлмаськемзэс но. Вераськонъёс мыно ини, ёросъёсын нимаз сиён пӧрась огазеяськон ужалоз шуыса. Если прос районамы кыӵе ке но организация, кудӥз только заниматься кредпитанием, не школаос али кадь, да, соку, конечно, луоз уже регламентированно, и соин ик секытгес луоз асьмелэсь емышмес со рационэн пыртыны, милям уз луы сое лэсьтэммы ини. Вот щас. Щас капчигес, али пока. Та ёросын таӵе амалъя ужазы ини. Нянен, кылсярысь, дышетскисьёсты одӥг огазеяськон пыр сюдӥзы. Ӧз пӧрмы, Пуклё школае нянез бермыса вайылӥзы. Нош вужмемзэ пиналъёс ӧз ик веръялэ. Соин та амаллэсь куштӥськизы. Та учырлы луыса но Грак ёросын оско: пиналъёсты сюдон уж огдышем сямен ик нуиськоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».